ใน Akashvani Itanagar Dibrugarh medium wave 444.4 เมตร 675 กิโลเฮิรตซ์ ไม่ มือจะลังคำไตคำตีเฮาก็มาหอ. มาในวันตารางกนา หลังนี้ปีไต 2119 ตัว ในอีกนาจีปีมือ 2025 นืน November ใน 3 วัน. Indian Women's Cricket Team ปฐมสองโค ICC Women's ODI World Cup ในปีองกันมากา. ลูก 52 รัน ลูกเมือง South Africa เขาปีกันกา. ตัวลินในกระจำเนียตี Mumbai ไม่มังอาปังคำไม่ปีนกันกา. Shafali Verma 87 รันในมันเจ้าเอาเฮ็ดกันมากา คันซ้ำมันเจ้าไม่ Player of the Match ในในกันมากา. ถัดใน Deepti Sharma มันเจ้าไม่ Player of the Tournament Award ในในกันกา. ในสี่ President เมืองเฮา Droupadi Murmu คันซ้ำ Prime Minister Narendra Modi Team Cricket Women India เขาไม่ปีจุมหุมเยอะกันเฮามากานำหอ. คันซ้ำ แชมเปี้ยนในเขาไม่เงิน 37.3 กุกเดในเฮากันมากานำหอ. Indian Space Research Organisation เขา LVM3-M5 rocket ในลูกเนียตี Satish Dhawan Space Centre Sriharikota วันมังอาไม่เนออาคิง 5 นาลี 35 มินิทไป ปังคำไม่ rocket ในปุดปล่อยกันมากานำหอ. ในสี่ ISRO Chairman Dr. V Narayanan คันซ้ำ Prime Minister Narendra Modi ISRO scientist เขาไม่ปีจุมหุมเยอะกันเฮามานำหอ. มาใน Prime Minister Narendra Modi Emerging Science and Technology Innovation Conclave 2025 ในเนียตี Bharat Mandapam New Delhi ไม่ที่ปุดโฮกันมา. Prime Minister Narendra Modi มันเจ้าเงินกุกตีเลิง Research Development คันซ้ำ Innovation เขาไม่ที่โกเฮากันมานำเยา. Chief Minister Pema Khandu มันเจ้า key infrastructure project อันเลิงเนียตี Dirang Sub Division ของ West Kameng Jela ไม่ปุดโฮกันเฮามากา คันซ้ำ โปะเมอ Sub Divisional Secretariat เนียตี Hing Thangkha คันซ้ำ Jambey Tashi Memorial Peace Park เนียตี Chukbeli คันซ้ำ โคเล 70 เมตร เนอนำ Miyong Kharsa ไม่ก็ โออามัด Pema Khandu มันเจ้าปุดโฮกันเฮามานำหอ. มังอา 67 edition ของ Akashvani Sangeet Sammelan ใน concert เนียตี Delhi, Mumbai คันซ้ำ Chennai ไม่โกกันมากา. Sammelan ใน ลูก Prasar Bharati โลยกุบตัง Cultural Ministry เขาเฮ็ด organize กันมากา. Prasar Bharati Chairman Navneet Kumar Sehgal คันซ้ำ Akashvani Director General Rajiv Kumar Jain เขาเจ้า event ในไม่ กาเขานั่งกันมากา. Akashvani Sangeet Sammelan ใน เนอ 24 cities ไม่ ที่โกปีนกันมานำหอ. ปีนมา 2 วัน Mental Health Awareness Workshop ใน นืนอันในไม่ นืน November วันอันปูนกา ตาริก 1 เฮอทิง 2 ตาริก โลกกันปา Ahichu Self Help Group เนียตี Anini, Dibang Valley ไม่เฮ็ด organize กันมากา. Session ใน Thanmayi N คันซ้ำ Koj Topo, clinical psychologist คันซ้ำ founder ของ Manoha Therapy เขาตังเดกันมากา. Workshop ในกระจำ เฮาหัง mental well-being หังลาคาอ่อนมาว่า คันซ้ำ หังเปียวมาว่านำหอ. Chief Minister Pema Khandu Monyul Super League Cup ใน เนียตี Dirang ไม่ ปุดเฮากันมากาเยา. Premier Football Tournament ในกระจำ เฮาเอาขันตาเนอ sport ไม่ คันซ้ำ nurturing sportsmanship ใน youth ของ Arunachal Pradesh ไม่นำ. ลีกในลูกนืนใน นืน November 9 ตาริกไม่ ที่โกกันมานำหอ. คันซ้ำจะหังมาในเก้าคำตึกไขในนำหอ. มาในมืออุ้ยคำไม่ ลูกนาง Chanawa Manche ไม่ ให้ในทอมติคา.